بسم الله الرحمن الرحيم. ޙަމްދު ހުރީ ޢާލަމްތަކުގެ ވެރި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ، މި އުއްމަތަށް ކައުކުރެއްވި މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް. އާދެ، ޝައްކެއް ވެސް ނެތް. ތަޢުލީމީ ދާއިރާއަކީ މީހުން ދިރިއުޅޭ ކޮންމެ ރަށެއްގާ ވެސް ޤާއިމްވެ ހުރުން ލާޒިމް ކަމެއް ކަމުގާ މިއަދު މިވަނީ ވެފަ. މާޒީއަށް ނަޒަރު ހިންގާލާއިރު، ފީވަހަކީ ވެސް ރާއްޖޭގާ މީހުން ދިރިއުޅޭ ގިނަ ރަށްތަކެކޭ އެއްފަދައިން، ތަޢުލީމަށް ލޯބިކުރާ ބަޔަކު ދިރިއުޅުނު ރަށެއް. މިހިސާބުން ފީވަހުގާ ތަޢުލީމް ފެށިގެން އައި ގޮތާ މެދު ނަޒަރު ހިންގާލަމާ. ފީވަހުގާ ތަޢުލީމް ފެށިގެން އައީ، ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަންނަ ބައެއް މީހުން ގޭގެއަށް ގެންގޮސްގެންނާ، އެބޭފުޅުންގެ ގޭގާ ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދޭން ފެށި ހިސާބުން. ތަޢުލީމް ދޭ މަދަރުސާއަކަށް ނުވަތަ މަކްތަބަކަށް ކިޔަވަން ބޭނުންވާ ކުދިން ގޮސްގެން ޢިލްމު އުނގެނެން ފެށީ މި ރަށު މަޝްހޫރު އެދުރުބެ އިރަމާގޭ އަލްމަރްޙޫމް ޢަބްދުއްރަޙްމާން ޙަސަން ތަޢުލީމް ޙާޞިލް ކުރެއްވުމަށްފަހު ރަށަށް ދުރުވެ ކިޔަވާދޭން ފެށި ހިސާބުން. މި މަކްތަބްގެ ދަރިވަރުންނަށް ޤުރުއާނާ، ތަޖްވީދާ، ތަޢުލީމުއް ދިޔާނާ، ދުރޫސުލް އަޚްލާޤާ، ޢަރަބި ލިޔުމާ، ތާނަ ލިޔުމާ، ހިސާބު ޢިލްމު އުނގަންނާ ދެއްވި. އޭގެ ފަހުން 1970ގެ އަހަރުތަކުގެ ފަހުކޮޅު ތަޢުލީމީ ނިޒާމް ރަނގަޅު ކުރުމަށްޓަކާ ރަށުގެ ކަމުވޮށިގެންވާ 16 މީހުން ނިކުމެ ކިޔަވާދޭނެ މުދައްރިސަކު ރަށުން ބޭރުން ގެނެވުނު. އަދި ހަމައެއާއެކު މަކްތަބުލް ހިދާޔާގެ ނަމުން ޙަމީދީ ސްކޫލްގެ ނަމަށް ބަދަލުކޮށް، ހުކުރު ދުވަސް ފިޔަވާ ހަފްތާގެ ކޮންމެ ދުވަހަކީ ވެސް ކިޔެވުން އޮންނަ ދުވަހަކަށް ހަމަޖެއްސި. މިއައި ބަދަލާއެކު، ޙަމީދީ ސްކޫލްގެ ނަން ފީވަކް ސްކޫލްގެ ނަމަށް ބަދަލުވެގެން ދިޔައީ 5 ފެބްރުއަރީ 1981 ވަނަ އަހަރު. ފީވަކް ސްކޫލްގެ ތާރީހަށް ބަލާލާނަމަ، އެންމެ ފުރަތަމަ ކިޔަވާދެމުން އައީ އެއްވަނަ ކްލާސް، ދެވަނަ ކްލާސް، ތިންވަނަ ކްލާސް އަދި ހަތަރުވަނަ ކްލާސްގެ ނަމުގާ ހާއްސަ ކްލާސްތަކަކަށް. ސްކޫލް ފެށިގެން ދިޔައީ އެންމެ 125 ދަރިވަރުންނާއެކު. ކިޔަވާދެއްވީ އެންމެ މުދައްރިސެއް. މީލާދީން 1981 ވަނަ އަހަރު ގްރޭޑް އެކެއް އޭ އަދި ބީ އުފެއްދުނު. އެދުވަސްވަރު ކިޔަވާ ދެއްވަން ހުންނެވީ އެންމެ ޕްރައިމަރީ ޓީޗަރެއް، އެއީ އަލްމަރްޙޫމް މުޙައްމަދު ސަމީރު ޢަލީ. އެއަށްފަހު ލޯވާ ޕްރައިމަރީ ގްރޭޑް ތަކަކަށް ކިޔަވާދެވެން ފެށުނު. ދެން އުފެދިގެން އައީ އަޕަ ޕްރައިމަރީ ގްރޭޑް ތަކެއް. ސްކޫލް ހިންގަމުން ގެންދިޔަ ރައްޔިތުންގެ ހަރުގެ ބާވެ ޖާގަ ކުޑަވުމުން، ސަރުކާރުގެ އެހީ ލިބިގެން މިރަށުގާ އިމާރާތް ކުރެވުނު ފުރަތަމަ ސްކޫލް ހުޅުވާ ދެއްވީ 9 މޭ 1989ގަ މިލަދުންމަޑުލު އުތުރުބުރީ އަތޮޅުވެރިޔާގެ އެހީތެރިޔާ އަލްފާޟިލް މޫސާ ރަމީޒް. މި ސްކޫލް އިމާރާތުގަ ހަތަރު ކްލާސްރޫމާ އޮފީސް ބައި ހިމެނުނު. މެދުމަދަރުސީ ތައުލީމް ދޭން ފެށި 1992 ވަނަ އަހަރު ވެގެން ދިޔައީ ރަށުގެ ތައުލީމަށް އިތުރު އާރޯ ކަމެއް ލިބިގެން ދިޔަ އަހަރަކަށް. އެގޮތުން އެ އަހަރު ސްކޫލަށް ޗާޕް މެޝިނެއް ގެނެވި، އޭރު ބްލެކްބޯޑުގާ ދެވުނު އިމްތިހާންތައް ކަރުދާހުގާ ޗާޕް ކުރަން ފެށުމުގެ އިތުރުން އިނގިރޭސި ކިޔަވާދިނުމަށްޓަކާ ބިދޭސީ ޓީޗަރަކު ވެސް ގެނެވުނު. އެއަށްފަހު އެތަކެއް އަހަރުތަކެއްގެ ބުރަ މަސައްކަތުން މާތް ﷲ ގެ ވާގިފުޅާއެކު މީލާދީން 2002 ވަނަ އަހަރު ގްރޭޑް އަށެއް އުފެދި ކިޔަވާދޭން ފެއްޓުނު. 2003 ވަނަ އަހަރު ގްރޭޑް ނުވައެއް އުފެއްދުނު. އަދި 2004 ވަނަ އަހަރު ގްރޭޑް ދިހައެއް އުފެއްދި އޯލެވެލް އިމްތިހާން ހަދާ މަރުކަޒަކަށް މި ސްކޫލް ވެގެން ދިޔަ. އަދި 2005 ވަނަ އަހަރު މި ސްކޫލް ރައްޔިތުންގެ އަތުން ނެގި، ސަރުކާރުގެ ސްކޫލެއް ގޮތުގާ ހަމަޖެހިގެން ދިޔަ. މީލާދީން 2006 ވަނަ އަހަރު އިތުރު ރޯޝަނީއެއް މި ސްކޫލަށް ލިބިގެން ދިޔަ. އެއީ މި ސްކޫލަށް އަމިއްލަ ގޮތުން އޯލެވެލް އިމްތިހާން ހެދުމުގެ ފުރުސަތު ލިބި، ޕްރައިވެޓް ސެންޓަރެއް އުފެއްދުމުގެ ފުރުސަތު. އޭގެ ފަހުން 2017 ވަނަ އަހަރު ހާއްސަ އެހީއަށް ބޭނުންވާ ކުދިންނަށް ކިޔަވާދިނުމަށްޓަކާ ސެން ޓީޗަރުން ހަމަޖެހިގެން ދިޔަ. ޑޮކިއުމެންޓްރީގެ މިހާ ހިސާބުން ދެން އަޅުގަނޑު މި އިއްވާދެނީ ސްކޫލަށް ގިނަގުނަ ޚިދުމަތްތަކެއް ކޮށްދެއްވާފާވާ އަދި ސްކޫލްގެ އިސް ދަރިވަރެއްގެ ކުޑަކުޑަ ވާހަކަކޮޅެއް. ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ކަނުލާ އެއްސެވުމަށް ދަންނަވަން. بسم الله الرحمن الرحيم. ޙަމްދާ ޝުކުރު ކުރަނީ އެންމެހާ ނިޢުމަތްތައް ދެއްވާ ގަދަކީރިތިވަންތަ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާއި ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ މި އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަށް. މި ޞަލަވާތާ ސަލާމުގާ އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ މިތުރު އާލުންނާ އިތުރު އަޞްޙާބުން ޝާމިލު ކުރަން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. މިއަދަކީ ފީވަކް ސްކޫލުގެ ތާރީޚުގަ ވަރަށް އުފާވެރި ދުވަހެއް. އާދެ، ފީވަކް ސްކޫލަށް 43 އަހަރު ފުރޭ އުފާވެރި ދުވަސް. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުގެ އެންމެ އިސް ވާޖިބެއް ކަމުގާ ދެކެނީ، ފީވަކް ސްކޫލުގެ ވެރިންނަށާ ލޮބުވެތި ބެލެނިވެރިންނަށް އަދި އެންމެ ނިޔަނެތި ދަރިވަރުންނަށް ދުވަހުގެ ހެޔޮ އެދުމާ ތަހުނިޔާ އަރިސްކުރުން. އަޅުގަނޑަކީ ފީވަކް ސްކޫލާ އެކި ގޮތްގޮތުން ގުޅިފާވާ މީހަކީމް. ފީވަކް ސްކޫލުން ތަޢުލީމް ޙާޞިލް ކުރި މީހަކީމް. ފީވަކް ސްކޫލުގާ މުދައްރިސެއްގެ ގޮތުގާ މަސައްކަތް ކުރި މީހަކީމް. އަދި އޭގެ ފަހުން ވެސް ތައުލީމީ ދާއިރާގަ ގިނަގުނަ ޚިދްމަތްތަކެއް ކުރަމުން ގެންދާ މީހަކީމް. އަޅުގަނޑުގެ ތައުލީމީ ހަޔާތުގަ ފީވަކުގަ ހޭދަކުރި ސްކޫލުގެ ދުވަސްވަރު މިހާރު ވެސް އަޅުގަނޑު ހަނދާން އެބަހުރި. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެ ފަހު ކްލާހުގަ 13 ކުދިން ހިމެނޭކަން އަޅުގަނޑު ހަނދާން އެބަހުރި. އަދި މަރްޙޫމް މުޙައްމަދު ސަމީރު ޢަލީއަކީ އެދުވަސްވަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކިޔަވާ ދެއްވުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރައްވަމުން ގެންދެވި ބޭފުޅެއް. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނާ އެ މަރްޙޫމް ވަކިވެވަޑައިގެން ޖަންނަތުލް ފިރްދައުސްގަ ވުމަށް އަޅުގަނޑުމެން އުއްމީދު ކުރަމު. ވަރަށް ގިނަ ޚިދްމަތްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށާ ފީވަކު ސްކޫލަށް ކޮށްދެއްވި. ހަމަ އެފަދައިން ދާދި ފަހުން އަޅުގަނޑުމެންނާ ވަކިވެވަޑައިގެން އަލްމަރްޙޫމް ޢަލީ ޝަރީފަކީ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ރަށުގެ ތައުލީމަށްޓަކާ ވަރަށް ގިނަގުނަ ޚިދްމަތްތަކެއް ކޮށްދެއްވާފަވާ ވަރަށް އަގުހުރި ދަރިއެއް. އެ މަރްޙޫމްގެ ފުރާނަޔަށް ވެސް މާތް ﷲ ސުވަރުގޭގެ މަތިވެރި ނިޢުމަތް މިންވަރު ކުރައްވާށި. އާދެ، ހަގީގަތުގަ ފީވަކު ސްކޫލުގެ މިއަދު މި ފާހަގަ ކުރެވިގެންދާ އުފާވެރި ދުވަސް ފާހަގަ ކުރުމުގަ އެންމެ ބޮޑު ފަޅުކަމަކަށް ވެގެންދާނީ ކުރިން އަޅުގަނޑު މިދެންނެވި ދެބޭފުޅުން އަޅުގަނޑުމެންނާ ވަކިވެގެން ގޮސްފާވާތީ. އެހެންނަމަވެސް، މި އުފާވެރި ދުވަހު އަޅުގަނޑުގެ ހަނދާނަށް އަންނަ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތައް އެބަހުރި. އާދެ، ފީވަކު ސްކޫލުގަ މިހާރު ގްރޭޑް 10އަކާ ހަމަޔަށް ތައުލީމް ދެވެމުން ދާއިރު އަޅުގަނޑުގެ ހަނދާން ބަލިކަމުގަ ނުވާނަމަ، ފީވަކު ސްކޫލުގަ އެންމެ ފުރަތަމަ ގްރޭޑް 8އެއް އުފެދިގެން ދިޔައީ އަޅުގަނޑު ސެކަންޑްރީ ޓީޗަރެއްގެ ގޮތުގަ ތަމްރީންވެގެން ފީވަކަށް ދިޔުމާ ގުޅިގެން. އެހެންކަމުން، އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ ފީވަކު ސްކޫލުގެ ތައުލީމީ ހަޔާތުގަ އަޅުގަނޑަކީ ވެސް ގިނަ ޚިދްމަތްތަކެއް ކުރެވިފަވާ މީހެއްކަމުގަ ޤަބޫލުކޮށް، އެކަމާ ދޭތެރޭގަ އަޅުގަނޑު ވަރަށް އުފާކުރާ ވާހަކަ ވެސް ދަންނަވަން. އާދެ، މިވަގުތު އަޅުގަނޑު މާގިނަ ވާހަކަތަކެއް ދައްކާކަށް ނެތީމް. އަޅުގަނޑު މި އެދެނީ ފީވަކު ސްކޫލަށާ ފީވަކުގެ ބެލެނިވެރިންނަށް އަދި ފީވަކުގެ ދަރިވަރުންނަށާ ލޮބުވެތި އެންމެހާ ރައްޔިތުންނަށް އަބަދުވެސް އަދަށްވުރެ ފަހި މާދަމާއެއް ﷲ މިންވަރުކޮށްދެއްވުން. ފީވަކު ސްކޫލުގެ ކުރިމަގު އުޖާލާކޮށްދެއްވާ، އަބަދުވެސް ތައުލީމީ ގޮތުން މަތީ ހަރުފަތްތަކަށް ވާސިލުވުމުގެ ފުރުސަތު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިންވަރުކޮށްދެއްވުން. މިހާ ހިސާބުން ފީވަކު ސްކޫލުން ހޯދާފަވާ ބައެއް ކާމިޔާބީތަކަށް ބަލާލާނަން. ސްކޫލަށް ލިބިފަވާ ބައެއް ކާމިޔާބީތައް. ފީވަކު ސްކޫލަކީ ތައުލީމީ ދާއިރާއިން ކުރިއެރުންތަކެއް ހޯދަމުން އަންނަ ސްކޫލެއް. ހަމައެހެންމެ ތަފާތު އެކިއެކި މުބާރާތްތަކުގަ ބައިވެރިވެ، އަތޮޅު ފެންވަރުގަޔާ ގައުމީ މުބާރާތްތަކުން އެތަކެއް ވަނަތަކެއް ހާސިލްކޮށްފަވާ ސްކޫލެއްކަން އުފަލާއެކު ފާހަގަކޮށްލަން. މިގޮތުން 2014، 2019، 2021، 22 ވަނަ އަހަރު އޯލެވެލް ހެދި ދަރިވަރުންތަކުގެ ތެރެއިން ރާއްޖޭގެ ގަދަ 10އެއްގަ ދަރިވަރުންތަކެއް ހިމެނުނު. ފީވަކު ސްކޫލުގެ އަމާޒަކީ އޭރެއްގަ ލިބެން ހުރި ހުރިހާ ވަސީލަތެއްގެ ބޭނުންކޮށްގެން ފެންވަރު ރަނގަޅު ތައުލީމެއް ދަރިވަރުންނަށް ދިނުން ކަމުގަ ވީ ހިނދު، މިއަދު ސްކޫލް ފަހުރުވެރިވަނީ ހުރިހާ ކްލާސްރޫމްތަކެއް ޑިޖިޓަލައިޒްކޮށް، ޒަމާނީ ޓެކްނޮލޮޖީގެ އެހީގަ ދަރިވަރުންނަށް ތައުލީމްދީ ތަރުބިއްޔަތު ކުރެވިގެން ދާތީ. މިކުރާ ތަރުބިއްޔަތުގެ ނަތީޖާއަކީ، 2016 އަދި 2017 ވަނަ އަހަރުގެ އޯލެވެލް އިމްތިހާނުން ފަސް މާއްދާއިން ފާސްވި ދަރިވަރުންގެ ނިސްބަތް 100 ޕަސެންޓް ހޯދާފަވުން. އިދާރާގެ އާބާދީ. މި އިދާރާގަ މިވަގުތު މަސައްކަތް ކުރަމުން އަންނަނީ ޖުމްލަ 35 މުވައްޒަފުން. އަދި ސްކޫލްގަ މިހާރު ތައުލީމް ހާސިލް ކުރަމުން ގެންދަނީ ޖުމްލަ 181 ދަރިވަރުން. ޕީޓީއޭ، ބެލެނިވެރިންނާ މުދައްރިސުން ގުޅުން. މީ ބެލެނިވެރިންނާ މުދައްރިސުން ގުޅުން ޖަމިއްޔާ. މި ޖަމިއްޔާއިން ސްކޫލްގެ އެކިއެކި ހަރަކާތްތަކުގަ ބައިވެރިވަމުން ގެންދޭ. އިތުރު ހަރަކާތްތައް. ފީވަކު ސްކޫލްގެ ދަރިވަރުންނަށް އިތުރު ހަރަކާތްތަކުގަ ބައިވެރިވުމަށް ފަސް ކްލަބް ހެދިފަވޭ. އެއީ ދިވެހި ކްލަބް، އިސްލާމް ކްލަބް، ބިޒްނަސް ކްލަބް، ތިމާވެށި ކްލަބް އަދި ސްޕޯޓްސް ކްލަބް. މި ކްލަބްތަކުގެ ތެރެއިން ދިވެހި ކްލަބާ އިސްލާމް ކްލަބަކީ ވެސް ދިވެހި ބަހާ، ސަގާފަތް އަދި ދަރިވަރުންނަށް ދީނީ ކަންކަން ދަސްކޮށްދީ، ރަނގަޅު ދަރިވަރުންތަކެއް މުޖުތަމަޢުން ނެރުމަށް ގަދައަޅާ މަސައްކަތް ކުރާ ދެ ކްލަބް. އިސްލާމް ކްލަބްގެ ފަރާތުން ސްކޫލް ފެންވަރުގެ ޤުރުއާން މުބާރާތްތަކާ، އަތޮޅު މުބާރާތްތަކާ، ގައުމީ މުބާރާތްތަކުގަ ބައިވެރިވެ، ފާހަގަކޮށްލެވޭ ކާމިޔާބީތަކެއް ހޯދާފަވޭ. ހަމަ އެގޮތުން، ބިޒްނަސް ކްލަބާ، ތިމާވެށި ކްލަބުން ހިންގާ ކުއިޒް ފަދަ ޕްރޮގްރާމްތަކުން ނަތީޖާ ރަނގަޅުވޭ. އަދި ފުޑް ފެއާތަކާ، އާޓް މުބާރާތްތަކުން ދަރިވަރުންގެ ހުނަރުވެރިކަން ކުރިއަރައިގެންދޭ. ތިމާވެށީގެ ފެއާތައް ބާއްވާތީ، ތިމާވެއްޓާ ދަރިވަރުން ރައްޓެހިވެ، ހުނަރުވެރިކަން ތަރައްގީވެގެންދޭ. ސްޕޯޓްސް ކްލަބަކީ ވެސް މުހިއްމު ދައުރެއް އަދާކުރާ ކްލަބެއް. މި ކްލަބްގެ މައިގަނޑު މަސައްކަތަކީ، ސްކޫލްގެ އެންމެހާ ދަރިވަރުންނަށް ކުޅިވަރުގެ ގިނަ ހަރަކާތްތަކެއް ރާވާ ހިންގުން. ކްލަބުން ހިންގާ ކުޅިވަރުތަކުގެ ތެރޭގަ ހޭންޑްބޯލް ޖޫނިއާ އަދި ސީނިއާ، ފުޓްބޯލް ސީނިއާ އަދި ޖޫނިއާ، އަދި މީގެ އިތުރުން ސްޕޯޓްސް މީޓްގެ ހަރަކާތްތައް ހިންގާ. ސްކޫލްގެ މެނޭޖްމަންޓް އަދި ދަރިވަރުންނާ އެކުދިންގެ ބެލެނިވެރިންނަށް ބުނެލަން އޮތީ، ފީވަކު ސްކޫލަކީ ރާއްޖޭގާ ނަން ވިދާލާ ސްކޫލަކަށް ހެދުމަށްޓަކާ ތިޔަ އެންމެހާ ފަރާތްތަކުން ގަދައަޅާ މަސައްކަތްކުރަން ޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ދުޢާއަކީ މާތް ﷲ ގެ ވާގިފުޅާއެކު ފީވަކު ސްކޫލަށް އަދަށްވުރެ ފެހި މާދަމާއެއް މިންވަރު ކުރެއްވުން.